Mahica tu, kapah tu kamu haw? Ci Isin ku ngangan nu maku. U tatenga'ay a Sakizaya kaku yo. Nay i Cupu'ay lecuhen kaku, nay i Cupu'ay balaki. I katukuhan tu ku sakasiacawa a mihca sa, tawya kaku miliyas tu niyazu' nu maku yo. Caay kaw Cupu' yo, i Hupu' ya wina nu maku ci Haceku. Na tawya kaku matineng haw u Isin hananay a ngangan atu Lisin hananay a ngangan kiyami haw sa. Anu Isin haw ansan sa, u tatenga'ay a Sakizaya yo a tamdaw. Sa anu Lisin haw ansan sa, u 阿美族. Uyni ku ngangan nu maku ku sakatineng saw u nu Sakizaya atu nu Pangcah haw, nu 阿美族. Caay aca kalecad tu nu Lisin atu Isin hananay a ngangan. Tayni tu kaku itini i hiya i Tueng sa, na i kinsihu kaku i sumamad misakakawaw, itida kaku i hiya 秘書處 haw sa, mikuwanay kaku tu hiya tu canacanan nu hiya nu tatayna a kawaw kiyami haw sa. Tawya katuud ku nikatinengan aku tu nu binacadan nu hiya nu canacanan a hiya, u Tayan, u Taluku, u Pangcah. Sa i caay henay pi正名 kiyami haw sa, caay kaw Sakizaya kita sa ci saya hanu itini i Tuengay musakamu, kita u Sakizaya sa. Nika matineng kaku u Sakizaya kaku. 民國98年 idaw kiya kapahay nu maku a cabay, cabay niyam i kiwkay. U ngangan nida sa ci 吳連成, u tatenga'ay a singsi nu hiya pasubana'ay tu 國小. Sakamu sa ci 吳連成老師 takuwan, sanuhulam sa takuwan musakamu sa. Mapacekil ku balucu' nu maku. Sakamu sa, Lisin, u Sakizaya kisu haw? Itini i Tueng sa nayay ku matinengay musakamu. Nga'ay nay kisu idaw ku nikatinengan, 自己的國家自己救 sa ku kamu nida takuwan. Zateng sa kaku, hang haw. Aw cima aca saw? A taneng tu kita kiya mitaneng mihiya, milabu mihiya, mi族語認證 sa kaku sa. Nika tatadikuda sa kiya balucu' aku. Ya 師母 ni hiya ni 吳連成老師 atu saba ni hiya ni 師母 ci 彭三妹 ubi sapihiya pangangan tu hiya tu sapiseking. Sakamu sa, Lisin, mamin kaku pangangan tisuwan saan. Ya, tatenga' aca kita a miseking haw sa kiya balucu' nu maku. Tulu a bulad ku ni, nay sepatay a bulad kami mihiya mimamin pangangan kiyami sa. Tulu a bulad kaku mihiya, mimelaw tu hiya, miazih tu mamelawan. Uheni tatuluay kiya pasubana'ay takuwan, hicaen mi羅馬拼音, hicaen ku miasip kina mahiniay saan sa. Sa miseking kami atu ci hiya ci 彭三妹, pacabayan kaku nida yo. Tumian maala niyam a tatusa, makaala kami. Ya ci 彭三妹 hananay sa i Maibulay ku luma', caay kaw Sakizaya yo. U 阿美族 cinida. Sa nay itida i Maibul mabalaki cinida saw, matineng musakamu. Hini satu kaku, maala niyam ku, maala nu maku kiya hiya kiyami, kiya 高級認證 kiyami haw sa. Ya ci 吳老師 hananay nu maku kiyami sa, Lisin, padangen kaku haw, padangen kaku pasubana' tu nu hiya nu sapipisay tu 朗讀比賽 saan a. Idaw ku nipikuning nida tu micudaday kiyami. Ya micudaday sa matineng mi羅馬拼音, nipatuduan nida a micudaday. Tawya malingatu kaku, i 99年 malingatu tu kaku minanam mipasubana' tu hiya. Tapal han aku ku nipasubana' ni hiya ni 吳老師. Alaw, hidiniyanay haw pasubana' ku micudaday sa kaku. Sa i tawya sa, u nikuningan nu maku kiyami haw sa, nayay ku nu mita u hiya u Sakizaya. Pina, sepat a mihca kaku yo miladay ci 吳連成老師 sa. Alaw, idaw kiya tidaay i 花蓮溪口 ku luma' a wawa, nay cuwaay hakiya idaw ku dingwa, mitengil idaw ku pasubana'ay tu nu Sakizaya saan sa. Padingwa sa i takuwan. Pasubana'ay kaku tu nu sapipisay nu hiya saan sa. Pataydaan aku i luma' sa, alaw, lalumaan tu nu maku. Tawya tatenga' idaw tu ku nu makuay a ngangan a micudaday. Sa u sakatusa a mihcaan sa idaw aca ku mikilimay takuwan sa, u sinawawa aku tida i 高雄. Kabaat nu 高雄, hica mikuning? I tawya sa nayay ku mahini u hiya kiyami u LINE hananay sa, i Skype hanu hiya ni 電腦 kami malingatu sa. Matineng kiya wawa isaw, u sitangahay saw. Uma caay kalucek nu maku a nipiasip kemi haw sa. Caay kahida, caay kahida san. Cinida aca ku pasubana i takuan. Hang, sa tawya, idaw ku kamu nu Hulam kemi, 教學相長, sananay kemi haw. Pasubana kita tu micudaday sa, ita ku sihiyaay, ku yadahay ku nipihiya, ku nipinanam. Pasubana tu micudaday sa, minanam kita. Ita aca ku yadahay aca ku nikaalaan nu mita. Katukuh ayda haw, yadah tu ku nikuningan nu maku sa. Nika u nu mita itini kemi i Tuing kemi haw, naya' ku mihiya misabalucu'ay minanam tu nu hiya ni nu Sakidaya. Sa i sakalima nay kuniya a mihca haw sa, idaw ku kinsihu mikilimay takuan. Idaw ku nu hiya i Pingcen, nu Sakidaya a micudaday sa takuan. Papina han aku sa. Tatusa saan. Anu mahida haw, idah nay ku kawaw nu maku sa. U mahini a kawaw sa, caay nay kaku pihiya, caay kaku, kay kaku pasubana han aku ma. Sa na idaw tu ku kamu ni Ulian Chen 老師 takuan. Anu muala kisu tu kawaw nu hiya haw sa, sakamun ku hiya, ku 教育局, amu ku mikilimay tu micudaday, amu ku sikiningay mikilim sa takuan. Hida han tu ku nipatukil ta sinsi sa. U nikatinengan nu maku sa, itini i 中壢, itini i hiya i 桃園區 sa, cima cima han aku sa, patuduan aku, nika matineng kaku u Sakidaya kuheni ma. Nika sa, caay pinanam tu nu mita. Sa patudu han tu nu maku ku ngangan sa. Tusa a demiad sa, idaw tu ku tingwa niya kinsihu, na 教育局 takuan. Saydan, idaw tu ku micudadan nu misu haw. Cinida tu ku mihiyaay, miampayay tu hiya tu cacudadan. Adih han nu maku kemi haw sa, enem kiya cacudadan. Nika malaliwasak isaw. Sausi han tu nu maku sa, anu maydih ku laluma'an nu mita minanam tu kamu nu mita, mitaneng nay kaku sa tu sa kiya balucu' nu maku sa. Sabangatay nu maku sa itida i Pingcen haw. Mamin i Pingcen kemi haw sa, mamin itida i hiya i Pingcen 三節課, tulu. Atu cacay tu a tatukian sa, a tayni kaku itini i 中壢. Sakamu han tu aku kiya hiya, kiya 教學組長 sa. Mahini a niculi tu dadan haw. Balaki tu ku mihca nu maku. Kapah haw, pahiyan ita 調課 han nu mita han aku ma. U ya 教學組長 sa, teng sa tu, matenes caay patukil takuan yu. Tusa a lalipayan caay patukil takuan. Pasubanan aku kiya wina niya wawa, micudaday a wawa kemi haw. Mahini ku cacudadan, caay pisulul tu 時間 nu maku han aku. Mahica saan. May saw, hay maw han aku, may musakamu han aku sa. Tusa a lalipayan, patukil takuan, sakamu sa tu. Cunusan aca aku tu cacay a tatademawan haw, kapah haw sa takuan. Sa tulu sa tu a tatukian ku sapasubana nu maku itida i Pingcen. Haw, u tatenga'ay a hiya, laluma'an nu mita i Pingcenay u maibul, u 楊家幫 han nu niyam itini i Tuing, katuud kiya hiya, kiya laluma'an itida. Itini i Tuingay kemi haw sa, mahida tu, u cacay a lalabuan nu luma', u katawaan nu maku kemi haw. Sa way kaku nda tayda i hiya i cacudadan sa, culal sa tu kiya wawa. Amica kaku minanam tu mahini a kamu. Ciyama nu maku sa u misaydan, maliyuh musakamu tu nu mita u Sakidaya saan. Kay kaku minanam. Tetep han aku sa, itini mueneng, itini mueneng han aku sa. Melaw han aku, balaki tu kina wawa haw sa kaku. Sa pakungkuan aku tu kungku nida adidi henay. Sa isu haw adidi sa, matineng musakamu tu nu hiya yu nu Pangcah, matineng mudadiw. Ta balaki tu kisu, u nu mita a kamu kemi haw sa, caay kalecad tu nu taw ni, caay kalecad tu nu igu han aku sa. U cacay a wawa kemi haw sa, u saba nida, mahida tu, sakamu sa tu nu Hulam, 為什麼要來這邊練習 saan. Aw sa kaku. Uda wawa kemi haw sa, muhida musakamu takuan. Matabal ku sananal kemi haw, i 7 ku tuki idaw ku 5 kemi malingatu tu kami. Masamel nay ku wawa. Mahida ku kamu kemi haw, 為什麼來練習 saan. Tudungan aku kemi haw sa, balaki tu cinida ayda kemi haw sa. Tudungan aku, na caay kahida ku kaku ita adidi saan. Ini ku sasing. Caay paceba' kaku han aku. Tatenga' nasasingan aku yu. Tatenga' naluingan aku kya kamu nita. Namahini kaku haw sa, eda. U winian atu sa wawa kiyami haw sa. Wawa nu hiya, nu misaydan. U winan sa u saydan. Maseneng kaku tu nipasubana' nuheni tu hiya. Pasubana' sa kiya misaydan tiya sasabaay nita a wawa kiyami haw sa. Ya muhini ya musakamu takuwan. Sumulalian si sananay a wawa kiyami haw sa. U kamu nu wama numaku haw. U kamu numita, minanam kita tu kamu numita sa. Caay kaw tatayumen haw. U kamu nu wama numaku sa. Minanam tu kamu numita sa. Mahiza u 滴水穿石, 積沙成塔 sa kiya kamu niya wawa. Suli sa kamu numita kiyami tu numita u Sakizaya han aku. Maliyuh kaku saan. Matineng tu patubeli takuwan tu maliyuh kaku saan. Na, simsimen haw, zatengen kina kamu numisu haw. Da, caay kadayum musakamu, cacay a lalipayan sa, kinacacay kita tayni i cacudadan sa. Masasukamu kita sa, misanuhulam. Ayza malingatu sa. Anu cumud satu kisu itini i labu nu hiya nu picudadan sa. Ya wawa satu sa minanam tu nu 朗讀比賽 kiyami haw, minanam tu nu hiya nu 情境式演說 han nu Hulam kiyami haw sa. Makasi ku wawa kiyami. Izaw ku nipihaysu musakamu. Makatukuh itini, makatukuh itini sa ku kamu, hang saan sa. Taluma' saan sa, capi asip. Ayaw a lipay melawan azihan numita sa. Itini na i nuayawan. Ya ica hantu malinga mipisay tu, madademes tu sa, ayaan tu matineng saan. Tukuhan tu aku i luma'. Lalima kiya micudaday numaku haw. Cacay a demiad sa, cacay a demiad sa, tusa ku nicumudan aku tu luma'. Sa, macekil kiya wina nuheni. Waw, mahini a singsi, mitukuh i luma' saan. Anu cahizay haw, caka tineng ku wawa. Amu u babalaki haw, amu u ina atu wama atu bayi ta minanam kita. I tumunaw kami minanam. Papiazihan aku ku ina nuheni atu ama. Mahini ku wayway nu wawa numisu. Mahini ku wawa numisu. Mahica kakapah nu wawa numisu haw, han aku sa. U wawa hananay kiyami haw sa, abangbangan ita ku balucu'. Paicelang minanam, pakanamuh minanam tu kamu numita. Tawiya kapah ku wayway nuheni. Anu caay kita pibangbang tu balucu', anu caay kita pakay lalabu nu luma' nuheni kiyami haw sa, pakedah nita ku wawa, nay ku laheci han numita u Sakizaya. Kapah ku nipipisay nu wawa numaku kiyami haw. Hinien ku numaku. Tukuhan aku ku luma'. Pasubana'an ku ama, pasubana'an ku ina, pasubana'an ku bayi. Anu cila haw sa, caka tayni kaku sa. Izaw ku 手機 numita kiyami haw, luingen haw. Itinien, itinien, itinien han aku sa, hang saan. Hizan ku numaku, tawiya sa kapah ku nipinanam nu wawa numaku. U sazikuzay tu haw, u sasakamu numaku sa. Anu palekal kita tu kamu numita haw sa, mahiza u kamu ni u 老師 kiyami haw, 自己的國家自己救 sa kiyami haw sa. Pakay lalabu han nu luma'. Ya kasenengan numaku haw, ya cacay u micudadan numaku. Caay kaw ita u Sakizaya, 阿美族 yu. Papisekingen aku tu hiya, tu nu Sakizaya a 初級. Kiya wama, papisekingen aku tu hiya, tu nu 中級 nu Sakizaya, maala. Ha caay namin pakaala tu nu hiya nu miseking saan haw. Caay kataneng ku nipinanam numita. Sa, sisa sibalucu' kaku tini i Tawiyan kiyami haw. Kaizaw aca ku mahizaay u 語推 hananay, ngay sicabay kaku, hang tatenga', cacay ku li. Tataytay kaku kiyami haw, tusa kina lima numaku kiyami haw sa. Caay kataneng ku icelang numaku ni. Balaki tu ku mihca numaku haw. Aizaw aca ku midayliay takuwan. Anu izaw ku sibalucu'ay numita itiniay i Tuingay haw sa, kilim hantu kaku. Ci Lisin, ci Isin han ku ngangan numaku, ci 林言蓁 han nu Hulam. Hatini aca ku kamu numaku haw. Sakapahen ku uzip namu. Kukay.